Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Ta'n podcast shoh, Abbyr Shen Reesht, goaill toshiaght y cheayrt shoh lesh meeryn 'sy Ghaelg ass Shiaght Laa, vees ry-chlashtyn ec 5:30 er y chlag fastyr Jerdein. Agh shoh yn chiarroo claare ass shey, myr shoh cha nel agh daa jeu ry-heet 'sy straih shoh jeh'n claare. Tra va claare jeant ec Radio Vannin mee ny ghaa er dy henney mychione 20 blein jeh'n cho-hirrey va currit er bun liorish Fiona McArdle, RBV, shen dy ghra Arrane son Mannin, va marranys jeant aym tra va mee cur coontey jeh'n Eailley Pan-Cheltiagh, yn traa v'ee currit er bun. Va mee un vlein ersooyl. Myr shoh ta caa dou karraghey shen y cheayrt shoh. Agh hoshiaght ta'n co-hirrey, Arrane son Mannin, reaghit son arraneyn noa-screeuit 'sy Ghaelg. As ass yn cho-hirrey shen ta arrane reihit dy gholl ass lieh Mannin dy ghoaill ayrn 'syn Eailley Pan-Cheltiagh ayns co-hirrey eddyr-ashoonagh son arraneyn noa. Ny keayrtyn cha nel Gaelg dy liooar ec sleih dy screeu focklyn 'sy ghlare shen, agh ta çhyndaays er ve jeant as t'ad er n'ynsaghey shen dy ghoaill ayrn ayns Arrane son Mannin as eisht dy gholl gys Nerin son yn Eailley Pan-Cheltiagh. Foddym insh dhyt son shickyrys y cheayrt shoh, dy row yn eailley shen, yn Eailley Pan-Cheltiagh, currit er bun ayns Keeill Airney ayns County Kerry, ny yn Reeriaght Kerry, 'sy vlein 1971, liorish dooinney va gobbraghey da yn Bord Fáilte, Con O'Connell. Ec yn traa shen she yn Bord Fáilte v'ad gra rish, agh neayr's shen t'eh er jeet dy ve Fáilte Ireland. Cara Rowles, t'ayd's yn arrane jeh Arrane son Mannin bees goll gys Nerin dy ghoaill ayrn ayns yn co-hirrey son arrane Pan-Cheltiagh eddyr-ashoonagh. Myr shoh, cre ta'n arrane, cre ta ny focklyn jeh? Ruggyr mee 'sy çheer shoh, dagh draane as skeeal as dynsee mee, da ard sleih ta nish ersooyl, my ghlare t'eh, my chiaull, my chree. T'ad orrin geiyrt, t'ad orrin geiyrt, lesh cowrey coshey ayns dagh voayl, fo my hannish, eisht kiaull, t'ad orrin geiyrt, t'ad orrin geiyrt, arrane as daunse foast bio t'ad freayll, cooinaghtyn ass shenn laghyn t'ou. Eddyr daa hollys, eddyr lhong as y çheer, choud's ta ny cooinaghtyn aym, cha nel veg eddyr ain. Eddyr daa hollys, eddyr lhong as y çheer, choud's ta ny cooinaghtyn aym, cha nel veg eddyr ain. Cha nel veg jeh shen screeut magh, veih beeal gys beeal v'eh goll lesh bree, da ard sleih ta nish ersooyl, nyn ghlare t'eh, nyn giaull, nyn gree. Oh, feer vie, gura mie mooar. As cre'n aght haink yn arrane dy ve ayn? V'eh gollrish idea my mummig lesh, ta, like, va mee gynsit lesh Annie, as v'ee gynsit lesh Mona, as Sophia Morrison as stoo gollrish shen. So it's like, ta shin ooilley ry-cheilley. T'eh goll, çheet sheese gollrish eisht. Yeah. Gura mie mooar. Shiaght Laa. Va Daniel Quayle abyl dy çhebbal Kiaull as Cooish Jeheiney ec 5 er y chlag er Radio Vannin AM 1368. Shoh ny cooishyn v'echey ec yn chooid sloo. Kiaull as Cooish marym pene, Daniel Quayle. Er y chlaare fastyr jiu, kiaull veih feiy ny cruinney. Well, ta mee dy kinjagh gra shen, agh er lhiam's er y chooid smoo jiu, bee eh kiaull veih çheeraghyn Celtiagh, er lheh Nerin, agh haink shen veih yn Toolynn, daa chiaulleyder Soolynnagh as daa chiaulleyder Sostnagh ayns yn phossan shen Swåp. Haink yn album shen magh tammylt er dy henney nish, agh t'eh feer vie, as er lhiam's nagh vel shin clashtyn dy liooar veih'n phossan shen, dy ghra As jees ayns shoh er y cho-earrooder son yn track shen, Master Crowley's. As foddee shiu clashtyn tooilley jeh shen er claareyn elley. Agh lhig dooin goll er nish lesh paart dy chiaull ta kianlt er aght rish Mannin. Shen trooid Rachel Hair, ta gynsagh yn chlaasagh da ram kiaulleyderyn Manninagh. Shoh veih yn trio eck. Haink yn album ocsyn magh tammylt dy liooar er dy henney neesht, 11 vlein er dy henney nish, 2015. As ta'n track shoh enmyssit The Duke of Fife's Welcome to Deeside. Ass Nalbin, shen Rachel Hair Trio lesh The Duke of Fife's Welcome to Deeside. As shen failt, shen welcome. Ayns y Vaarle t'ad gra welcome, agh ayns y Ghaelg ta shin gra failt, as ta shin cur nyn failt erriu dys yn chlaare shoh son shickyrys. Ta'n emshir er chaghlaa red beg. Tra daag mee y thie v'eh çhirrym dy liooar as gial, agh jeeaghyn ass yn uinnag, foddym fakin fliaghey, foddym fakin bodjallyn, foddym fakin, t'eh jeeaghyn agglagh çheu-mooie. Cha nel mee shickyr cuin ren shen taghyrt. Cur-jee fys dou vel eh gollrish shen raad ta shiuish. Yeah, t'eh lheeah as agglagh ayns Doolish, agh cre mychione ayns buill elley? Cur-jee fys dou as beemayd ayn dys 6 er y chlag. Shoh diu Damien O'Kane as David Kosky, veih'n album The Mystery Inch, haink magh ayns 2011, veih David Kosky as Damien O'Kane, shen yn order t'ad er chur ny henmyn ayn. Yeah, t'eh feer symoil yn album shen. Ren ad gra bleeantyn er dy henney dy beagh album jees jeant jeh shen as cha ren eh rieau taghyrt, agh s'treisht lhiam dy jinnagh. Piyr ard-yindyssagh dy chiaulleyderyn son shickyrys nagh vel cloie ry-cheilley mennick dy liooar ny laghyn t'ayn jiu. Ta'n charr veih ennym yn album shen er jeet dy ve ard-ghooagh dy liooar, as cloiet ec ymmodee possanyn tradishoonagh Yernagh, as ny sodjey ersooyl veih Nerin neesht. Ta ram kiaull ain yn çhiaghtin shoh, ram kiaull veih Nerin er lheh. Ta mee er ve geaishtagh rish ram, hooar mee paart dy yeearreeyn neesht, as yn fer shoh, shoh possan nagh vel er ve goll rish tammylt foddey nish. T'ad er ve ersooyl veih kiaull tradishoonagh rish tammylt. Haink shoh magh ayns 1989, er album enmyssit The Storm, veih possan enmyssit Moving Hearts, possan Celtiagh, Yernagh, lesh paart dy jazz as rock, creg, foddee. Ram stoo symoil. T'eh gra er y cho-earrooder shoh dy ren ad geiyrt er cassan Horslips, as foddee mayd gra son shickyrys dy vel shen kiart. V'eh currit er bun ayns 1981 ec Dónal Lunny as Christy Moore, yn jees ass Planxty, as ren ad possan marish Declan Sinnott, Keith Donald er yn saxophone, Eoghan O'Neill er y bass, Brian Calnan er ny drummyn, as Davy Spillane er ny piobyn uilleann. Ram kiaull feer symoil. Daag Calnan yn phossan as daag Moore yn phossan, agh haink stiagh Matt Kelleghan as Mick Hanly. Shoh diu nish, well, as eisht lurg da Hanly, gow shiu my leshtal, ren Flo McSweeney as Anthony Drennan çheet stiagh er arrane as gitar, as shen yn point ren yn album shoh çheet magh, so lesh Spillane as Declan Masterson, Dónal Lunny er bouzouki as mair-chlaare as bodhrán, Owen Eccles er percussion, Matt Kelleghan er ny drummyn, O'Neill er y bass, Greg Boland er y gitar, as foast lesh Keith Donald er yn sax. Shoh diu Moving Hearts lesh The Storm. Shen Moving Hearts, yn phossan, well, yn phossan smoo synthagh ayns kiaull tradishoonagh veih ny bleeantyn 1980, er lhiams. Mie dy liooar, paart dy chiaull nish. Va mee smooinaghtyn fastyr jiu, va mee geaishtagh rish paart dy chiaull er yn feddan, as mee goll, ta shoh yindyssagh, cre'n fa nagh vel mee clashtyn ny smoo veih'n dooinney shoh? As eisht, well, chooinee mee dy vel claare radio ain as dy vodmayd geaishtagh rish yn pheiagh shen myr ta shin laccal. Ennoil dy liooar trooid yn obbyr echey ayns yn Europey as gobbragh marish possanyn lheid as Tempest, Bríd Harper, Gráinne Holland, John Carty, Mick O'Brien, Jean-Michel Veillon as Mary Dillon. Ta'n kiaulleyder shoh er n'yannoo album marish Brendan Hendry as Paul McSherry, enmyssit Tuned Up, ren eh album hene ayns 2012, enmyssit Jean's Hill, ayns 2018 ren eh album marish Conor Lamb as Deirdre Galway, enmyssit Music in the Glen, ren eh album marish Mickey McCluskey ayns 2019, as ayns 2024 haink magh yn nah album solo echey, Barton's Bay. Son shickyrys ta mee loayrt mychione yn chloieder feddan ass Glenavy ayns Coontee Antrim, Brendan Mulholland. Kiaulleyder ard-yindyssagh ren goaill toshiaght er yn feddan ec yn eash jeh 11. Ta ram stoo ry-gheddyn mychione ny greienyn t'eh cloie er yn ynnyd echey, t'eh cloie ram sorçhyn anchasley dy feddan mooar. As foddee shiu, my ta shiu cloie yn feddan, t'eh symoil lhaih yn ynnyd echey. T'eh just cur magh ram fysseree. Ny keayrtyn ta ram kiaulleyderyn feer follit mychione yn stoo t'ad jannoo ymmyd jeh, agh s'mie lhiam dy vod shiu just lhaih mychione yn dooinney shoh. Ny neesht ta coorsyn feddan echey er linney as ram stoo myr shen. Shoh dy liooar jeem loayrt, shoh The Shoemaker's Daughter veih Brendan Mulholland. Marish Terry Aeg Conlon er yn ghitar as eh hene cloie yn feddan D ayns shen. Shen Brendan Mulholland as ta'n clane album shen, Barton's Bay, ard-yindyssagh as dy bollagh feeu geaishtagh rish. Cha nel mish geaishtagh rish feddan dy liooar, foddee. Va mee geaishtagh rish shen as smooinaghtyn mychione cre cho yindyssagh as ta'n ghreie kiaullee shen sheeanal. Va mee geaishtagh keayrt dy row rish ram Skeeal. Foddee dy lhisagh shin cloie paart dy Skeeal er y chlaare fastyr jiu. Quoi ec ta fys, foddym smooinaghtyn mychione shen, er lhiams. Agh nee mayd goll er nish lesh red ennagh red beg sloo tradishoonagh as ass Nalbin. Skeeal lesh Pontypridd. Dooyrt mee dy jean mayd geaishtagh rish paart jeh shen as eisht smooinee mee, well, cre'n fa nagh nish? Mie dy liooar, cha nel veg er feaillere, cha nee Shiaghtin ny Gaelgey, Blein ny Gaelgey, ec y traa t'ayn dys yn 25oo laa, agh row shiu ec Shennaghys Jiu? Row eh mie? Cha row mish agh ayn rish un oie, as va'n oie shen feer vie, agh c'red ren shiu coontey, cre ny cooinaghtyn ta euish veih bleeantyn elley jeh Shennaghys Jiu nish t'eh jeant son dy bragh? C'red ta shiu coontey jeh shen neesht? T'eh feer treih son shickyrys. Agh red feer vie ec Shennaghys Jiu, shen ooilley ny kiaulleyderyn yindyssagh cloie ry-cheilley ayns y thie lhionney, as goaill spoyrt mie ass cloie, as she, er lhiams dy row eh er yn oie s'jerree jeh Shennaghys Jiu va mish geaishtagh rish shoh tra roshee mee dys y thie, as v'eh cur cooinaghtyn dou er ooilley yn stoo quaagh as ommijagh ta goll er lesh kiaull ec Shennaghys Jiu lesh ny possanyn ta çheet ry-cheilley son yn chied keayrt as jannoo stoo nagh vel rieau er ve jeant, as er lhiams dy vel shen nane jeh ny reddyn feer vie mychione yn feailley shen. Ny ceilidhyn as stoo myr shen ayn, ta kiaulleyderyn gyn tort, foddee, çheet ry-cheilley son yn chied keayrt as cloie ceilidh, as jannoo stoo red beggan anchasley. So er yn oyr shen, shoh Frankie Gavin, Máirtín O'Connor as Karl Hession lesh Colonel Fraser. Ta shoh çheet veih album haink magh ayns 2004, enmyssit The Speed of Sound. Nee shiu goaill soylley ny dyn ass shoh, agh cha nel eh agh 2 vinnid as 22 ghrig, so bee eh mie dy liooar mannagh vel shiu as bee shiu trimshagh my ta shiu goaill soylley jeh. Shoh diu Colonel Fraser. Shen Frankie Gavin ren çheet dys yn Chruinnaght blein ny ghaa er dy henney nish, marish Máirtín O'Connor er yn chishtey kiaullee, as Karl Hession er yn phianney, agh lesh Galway String and Brass Ensemble neesht, lesh Patricia Gleeson er yn viol, Daniel Healy er yn trumpet, Conor Shiel er yn clarinet, as Mickey Belton er reddyn bwoalley. Ta shen veih kishtey enmyssit Frankie Gavin 2003 dys 2004, lesh kiare jyskyn, cummey dy bollagh anchasley orroo, so shen Speed of Sound yn jysk cummey shen, as t'eh ooilley myr shen lesh kiaull quaagh currit dys yn stoo tradishoonagh ec yn screeudeyr kiaull yindyssagh Karl Hession. Mie dy liooar, c'red ta taghyrt tra ta Germaanee cloie kiaull Yernagh? Well, ny keayrtyn ta shiu geddyn cloieder piob uillin feer, feer vie, as ta nane jeu shen ayns yn phossan shoh, 3 on the Bund. Ta'n track shoh enmyssit Singing Stream, goaill stiagh carr screeuit ec Niall Vallely veih yn lught-thie ennoil dy liooar shen ass Beeal Feirshtey, ass twoaie ny Herin, ansherbee, er lhiam's dy vel ad ass boayl ayns Armagh, as ren yn lught-thie cur er bun yn phossan ny piobeyderyn ayns y choontee shen as ta ram kiaulleyderyn yindyssagh er jeet trooid shen. Cheayll shin paart dy chiaull veih Brian Finnegan. Kegeesh ny ghaa dy henney er lhiam's dy row eh, va shin geaishtagh rish track veih'n album echey Shepherds, as va shen ooilley carryn ynsee eh veih jishag Niall Vallely, ren screeu shoh, The Singing Stream. Goaill stiagh carryn veih twoaie Nerin, ta jeeaghyn, lesh Niall Vallely screeu yn chied carr shen, The Singing Stream, as yn nah charr shen, ta mee credjal dy row shen Gortavale Rock, screeuit eddyr Cathal Hayden as Seán Óg Graham. Er ny chloie er yn album Hooked on Banjo ec Cathal Hayden as Seamie O'Dowd, agh screeuit ec Cathal Hayden as Seán Óg Graham. Ta possan ny ghaa er recortey yn track shen, ga nagh ren eh çheet magh dys mysh 2017 ny 18, yn album Hooked on Banjo, t'eh er ve feer, feer ennoil as ta ram possanyn er n'yannoo eh, ta fys aym dy vel Kinnaris ass Nalbin, yn phossan yindyssagh shen, er n'yannoo lhieggan jeh Gortavale Rock, ta Paul Godfrey as Kieran Ryan er n'yannoo eh, t'eh jeant ec 3 on the Bund, as son shickyrys bee possanyn elley nagh vel mee abyl dy chooinaghtyn veih mullagh my chione, myr t'ad gra. Ta shin er çhee roie magh ass traa er y chlaare fastyr jiu, agh son shickyrys lhisagh shin just jeeaghyn dy tappee er faaishnys ny hemshir. T'eh feeu jannoo shen. Cha row shoh magh ec toshiaght ny claare, agh haink eh stiagh ec 5 er y chlag. T'ad gra bodjallagh lesh brishaghyn magh dy fliaghey, goaill toshiaght eddrym as brisheeagh, as eisht çheet dy ve ny s'troshey ec traaghyn trooid ny hoie. Eisht bee geay oor goll my yiass as çheet dy ve ny s'troshey as çheet dy ve lajer noght lesh foddee geay ard-lajer ec y toshiaght, agh roish moghrey Jeheiney just çheet dy ve oor as lajer, goll my yiass as my heear-ass. Choud's ta'n fliaghey goll ersooyl. Nee yn ghrian goll dy lhie ec 11 vinnid lurg 8 fastyr jiu as girree reesht ec 27 minnid lurg 6 moghrey mairagh. Jeeaghyn magh dys mairagh, myr va shin loayrt mychione, bee traaghyn grianagh as brishoil ayn, lesh geay. Bit beg dy gheay. Çheet trooid dy tappee er yn gheay shoh, nee yn fliaghey. Agh nee yn geay çheet dy ve ny s'troshey er yn oie reesht, tempraaleys share, t'ad gra, jeh 10 keim Celsiusagh. Jeeaghyn magh dys Jedoonee, traaghyn grianagh as frassyn. Jedoonee, foast geayagh dy liooar ec y toshiaght agh çheet dy ve ny s'eddrymey trooid yn laa. Bee yn tempraaleys s'çhoe yn laa shen 11 cheim Celsiusagh. My ta shiu laccal lhaih tooilley mychione faaishnys ny hemshir, lhisagh shiu goll dys manxradio.com, ayn foddee shiu dy kinjagh lhaih faaishnys ny hemshir smoo heose gys date. Mie dy liooar, dy chloie shin magh ass yn claare fastyr jiu, ta'n cloieder guitar share ass Nerin ayn. Ta'n dooinney shoh beaghey ayns North Carolina, agh t'eh ennoil son cloie kiaull Yernagh, t'eh ass Nerin as t'eh er ve ayns ymmodee, ymmodee possanyn. T'eh ard-ghooagh neesht son cloie marish yn chloieder fiddle Liz Carroll. Mârish ren eh cloie son Barack Obama ny mast' sleih elley, as t'eh er jeet dy ve ennoil myr arraneyder as cloieder guitar er lheh ass Nerin. Dy kinjagh fakinit ceau edd, ta mee loayrt mychione John Doyle. Ta shoh veih yn album echey haink magh ayns, cre t'eh gra, 2005, as t'eh set dy reelyn Tie the Bonnet, Monaghan Twig, A Fair Wind as The Convenience Reel, as t'eh goaill stiagh ram kiaulleyderyn er lhiam's dy bee shiu er chlashtyn roie. Shoh diu, dy chloie shin magh, John Doyle. Claare ta goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin. Va shen Kiaull as Cooish, marish Daniel Quayle. S'quaagh dy liooar ta seihll skeealyn ferrish Grimm, myr vees ry-chlashtyn ayns ny meeryn jeu ayns çhyndaa 'sy Ghaelg, ta goll er skeayley magh ayns Claare ny Gael ec yn traa t'ayn. Ren ree poosey inneen jeh buitçh. Ga dy vel ee aalin, cha row eh cur barrant aynjee nagh jinnagh ee jeeyl da ny shey mec as un inneen v'echey hannah, myr shoh ren eh follaghey ad ayns keyll. Agh ta'n ven-rein eadolagh er caghlaa ny guillyn dy ve nyn ollee. Cha row fys ec y ven-rein dy row inneen y ree 'sy chashtal ayns keyll, as tra ta'n ree çheet lesh shilley er ny paitçhyn echey, cha nee agh yn inneen vees er-mayrn. T'ee ginsh da'n ree dy vel ny guillyn er ve caghlaait dy ve nyn ollee. Agh cha nel eh sheiltyn er chor erbee dy row shoh buitçheraght jeant ec y ven-heshey echey. T'eh gra dy lhisagh yn inneen çheet gys y chashtal echey, agh t'ee guee er son kied dy hannaghtyn un oie elley 'sy cheyll. Agh yn oie shen, t'ee roie er çhea veih shen, derrey t'ee çheet gys bwaag, as ayns shen ta shey ollee getlagh stiagh ayn. Agh t'ad geddyn rey rish ny fedjagyn oc, as cur voue ny crackanyn ollay oc, as t'ee cur enn orroo myr ny braaraghyn eck. T'ad ooilley jeant magh dy ve cooidjagh reesht, agh eisht ta ny guillyn cur raaue da'n inneen dy vel ee ayns gaue jeh roosteyryn ta jannoo ymmyd jeh'n waag, nee marroo ee, as nagh vod adsyn fendeil ee er yn oyr nagh vel agh kerroo oor oc dagh laa tra t'ad çheet dy ve nyn guillyn reesht. Ta'n inneen geearree brishey y pishag t'er ve currit orroo, agh t'ad gra dy beagh shen feer doillee. Veagh feme eck tannaghtyn tostagh, gyn fockle ny gearey rish shey bleeaney glen, as 'sy traa shen dy yannoo shey lheintyn veggey ass blaaghyn lus yn 'Eaill Vaayl. Ta'n inneen goll ersooyl stiagh ayns mean y cheyll, t'ee çhymsaghey blaaghyn lus yn 'Eaill Vaayl, as eisht t'ee drappal seose billey, as ayns shen t'ee ny soie gyn fockle ny aigney erbee dy ghearey, choud's t'ee whaaley ny lheintyn veggey. Agh ta ree ny çheerey shen shelg 'syn ard, as ta kuse dy helgeyryn feddyn ee 'sy villey, as t'ad cur lhieu ee gys y ree. Ga nagh vel ee gra eer un ockle, ta'n ree cleaynit wheesh jee dy vel eh poosey ee. Agh va moir olkyssagh ec y ree, as v'ee jeant jymmoosagh liorish y phoosey, as ren ee loayrt dy olk noi'n ven-rein aeg. "Quoi ec ta fys cre veih ta'n voidyn er jeet," dooyrt ish, "as gyn ablid dy loayrt eer un ockle, cha nel ee feeu jeh ree." Tra va blein er n'gholl shaghey, as ruggyr y ven-rein yn chied phaitçhey eck da'n theihll, ren yn çhenn ven ymmyrkey ersooyl eh, as ren ee sollaghey beeal y ven-rein lesh fuill, choud's v'ee ny lhie as ish ny cadley. Eisht hie ee gys y ree as dooyrt ee dy row y ven-heshey echey ny eeder jeh feill dooinnoil. Cha row y ree credjal y lheid, as hug eh sarey nagh row peiagh erbee dy yannoo assee erbee jee. As ren y ven-rein freayll rish whaaley dy kiune ny lheintyn as gyn kiarail son veg elley. Yn nah cheayrt va guilley braew ruggit, ren yn drogh lhiass-voir yn un chialg, agh cha row y ree credjal ny focklyn eck er chor erbee, as dooyrt eh, "T'ee ro vettey as ro vie dy yannoo veg jeh'n lheid shen, as er-be dy row ee balloo, oddys ee soilshaghey magh yn ynrickys eck, eisht dy beagh yn onid eck cho cleeir as yn laa." Tra son y trass cheayrt ren yn çhenn ven geid ersooyl y lhiannoo noa-ruggit, as ren ee cassid er y ven-rein, nagh row abyl dy ghra fockle dy endeil ee hene, cha row niart er ec yn ree. Cha dod y ree agh livrey seose y ven-rein son briwnys, as va deyrey currit urree dy gheddyn baase liorish aile. Yn laa va'n deyrey dy ve cooilleenit, she eer laa s'jerree yn çheyoo vlein jeh ny bleeantyn ayndaue cha row ee edyr er loayrt ny er ghearey, dy heyrey ny shey braaraghyn eck veih'n drogh phishag. Va ny shey lheintyn aarloo, ooilley er-lhimmey jeh fer jeu va feme y vuinneel hoshtal. As tra v'ee goll er leeideil magh gys y charnane foaddee, dymmyrk ee ny shey lheintyn er y roih eck. As tra hie ee seose er y charnane as va'n aile er-çhee ve foaddit, doaltattymagh ren ee yllagh magh er ard, er yn oyr dy row shey ollee as adsyn çheet as getlagh trooid yn aer, as honnick ee dy row yn livrey-ys eck er-gerrey, as ren yn cree eck bwoalley dy gerjoil. Haink ny ollee faggys jee as driss er ny skianyn oc, as ren ad croymmey mygeayrt-y-mooee, dy voddagh ee ceau ny lheintyn harrystoo. Tra va ny lheintyn veggey ceaut harrish ny shey ollee, ren ny crackanyn ollay tuittym voue, as va ny braaraghyn eck nyn shassoo roympee ayns ny kirp oc hene, slane sauçhey. Agh kiart myr va un lheiney feme y vuinneel hoshtal, naght cheddin va skian ollay ec y vac saa ayns ynnyd jeh roih hoshtal. Ren ad clamey as paagey y cheilley. As hie y ven-rein gys y ree, va jeeaghyn er shoh as lane yindys er, as ghow ee toshiaght dy loayrt rish as dooyrt ee, "My ghooinney heshey smoo meen, nish s'loys lhiam loayrt as insh dhyt dy vel mee oney, as dy row reddyn currit dy foalsey gys my lieh." As dinsh ee da kialgeyrys ny lhiass-vayrey v'er n'ghoaill ersooyl ny tree paitçhyn as er cheiltyn ad. As v'ee currit ayns caarjys rish y ree ass yn noa lesh boggey mooar, as va'n drogh lhiass-voir kianlt rish y stob er y charnane foaddee, as v'ee losht gys leoie. As ren y ree as y ven-rein tannaghtyn bio rish ymmodee bleeantyn lesh ny shey braaraghyn oc ayns shee as taitnys. Ta shin er chur kione er y skeeal shen va enmyssit Ny Shey Ollee, agh ny va taghyrt, ny ollee çheet dy hauail y çhuyr oc va çhee ve currit gy baase ayns aile, as yn drogh-yantagh surranse baase yn aght shen ayns ynnyd j'ee, cheayll shin vershoon jeh'n un skeeal shen paart dy hraa er dy henney ayns skeeal 'sy çhaglym shoh vees enmyssit Yn Daa Vraar Jeig. Bee yn nah skeeal mie er enn dhyt dy jarroo, er yn oyr dy nee Caillin y Saveen Liauyr ee. Ayns ny shenn laghyn va ree as ben-rein ayn va gra rish y cheilley dagh laa jeh'n vea oc, "Dy row agh paitçhey ain." Agh ny yeih cha row paitçhey erbee oc. Agh haghyr eh keayrt dy row, tra va'n ven-rein goonlaghey ayns awin, dy daink frog magh ass yn ushtey, as v'eh soie cosail er y thalloo, as dooyrt eh rish, "Bee dty yeearree er ny chooilleeney. Roish my vees blein er n'gholl shaghey, nee oo ruggey inneen da'n theihll." As myr hug y frog faaishnys er, myr shen haghyr eh, as hug y ven-rein inneen cho aalin nagh dod y ree cummal stiagh e haitnys. Ren y ree cur sarey dy chummal gien mooar. Cha nee ynrican v'eh dy dug eh cuirrey er y vooinjer echey, er e chaarjyn as er sleih v'eh ainjyssagh rish, agh neesht er ny mraane creeney, dy beagh ad kenjal as foayroil da'n phaitçhey oc. Va 13 jeu 'sy reeriaght echey, agh er yn oyr nagh row eh er chur agh 12 chlaare airhey er nyn son vouesyn dy ee, va feme er faagail mooie fer jeu. Ny yeih shen va'n gien er ny chummal lesh ard-eailley as lesh slane stoamid. Choud's v'eh tayrn gys jerrey, haink ny mraane creeney dy ve nyn soie roish ooilley dy choyrt da'n phaitçhey ny giootyn yindyssagh oc. Ren fer jeu stowal urree mieys, fer elley jeu aalid, yn trass fer jeu berçhys, as myr shen, cre erbee vees ayns yn theihll dy yeearree. Agh tra va 11 jeu er loayrt, stiagh lesh y 13oo fer urree nagh row cuirrey currit, as wheesh v'ee gennaghtyn dy row faghid er ve jeant j'ee, dy row ee corree agglagh as jeean dy gheddyn cooilleeney. Gyn bannaght orroosyn va kionfenish, as gyn arrym erbee, dyllee magh yn 13oo ven chreeney shoh lesh ard-choraa, "'Sy 15oo vlein jeh'n eash eck, nee yn ven-phrinse broddey ee hene lesh fess, as nee ish tuittym sheese, as bee ish marroo." As gyn gra fockle erbee elley, hyndaa ee as daag ee y halley. Reesht va Claare ny Gael fosley uinnag dy hoilshaghey magh reayrt jeh seihll skeealyn ferrish Grimm, as ta'n claare shen ry-chlashtyn fastyr beg yn Doonee, eddyr 6 as 7 PM. Shen ooilley veih'n phodcast shoh, Abbyr Shen Reesht, y cheayrt shoh. Myr shoh nish, veih Abbyr Shen Reesht, slane ayd. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.